En Handwerker in't Huus erspoort kene Äxt. Also mien Ehemann, quasi de Mann, mit den ik nu al siet över 30 Johr verheiraadt bün, is en absolutet Handwerkergenie. Dat gifft meist gor nix, wat he nie repareren kann. Tominnst glöövt dat mien Mann. De normale Minsch, de hett jo ene linke Hand. Un wenn een beten so tüffelig is, denn seggt man jo, he hett twee linke Hand. Avers bi mien Mann langt dat nie ut. Wenn ik em manchmal so tokieken do, denn glööv ik, he hett de drütte linke Hand irgendwo versteken. Anners kunn dat gor nie angahn. Dat weer also to de Tiet, as unsen olen Köhlschrank so bilütten 20 Johr oolt weer un anfangen dee, so en lüttje Rinnsal von Water jümmers op mien nieen Teppich aftolaten. Mien Mann hett seggt, dat is so wie bi ole Lüüd: Wenn se öller warrt, köönt se dat Water ok nich mehr so holen. Un denn sä he de schicksalssweren Wöör: Lett mi dat man maken. As he dat so seggen dee, keem mi to'n eersten Mal de Vörahnung, dat ik mien Mann beter nix von mien olen Köhlschrank harr vertellen schullt. Aver nu nehm dat Schicksal sien Loop. Mien Mann güng na siene Klüterkamer un keem in sien Heimwerkerkittel mit siene grote Warktüügkist wedder trüch. Ik sä noch to em: Maak mi nix schietig. Dor stött he al de halfleere Melkbuddel üm un ik harr twee Plackens op mien nieen Teppich. Eenmal Water un eenmal Melk. Während ik an't Opwischen weer, hett mien Mann in unsen Köhlschrank rinkeken un hett denn akkurat faststellt, dor is jo noch wat binnen. Fardig weer he dormit un ik müss den Köhlschrank alleen utrümen. Mit de ole Bedienungsanleitung in de Hand hett he denn mit de Reparatur anfungen un ik heff em foorts alleen laten. Dat is egaalweg jümmers datsülvige. Wenn mien Mann wat repareren schall, duert dat kene 5 Minuten un he fangt an to lamenteren, wat sik de Konstrukteure bloots bi so en asigen Kreihnschiet dacht harrn. Allens hebbt se falsch maakt. He harr dat op jeden Fall veel beter konstrueert. Dat sünd denn ok jümmers de Momente, wo ik ganz stolt op mien Mann bün. He is de eenzige Minsch op de ganze Welt, de allens kann un allens weet. Bit he mit de Reparatur anfangen deit. Wenn he denn na 10 Minuten jümmers noch nie weet, wo he mit den Schruventrecker rin schall oder wo he den Slötel ansetten kann, kümmt he so in Raasch, dat ik ut Vörsicht al de Huusaptheek mit dat Plaaster holen do. Kort dorna geiht dat denn mit siene Schimperee in de tweete Runne. De Herstellers sünd all tosamen bregenklöterig, Dwarsköppe un hebbt nie den Schimmer von ene Ahnung. En Grootdeel von siene Utdrücke kenn ik jo nu al utwennig. Un dat fallt mi von Mal to Mal swarer, so to doon, as wenn he mi leed deit. Bi de drütte Runne allerdings kümmt he denn so dull in Brass, dor mutt ik denn tosehn, dat ik ut siene Neeg kaam. De ene oder annere Gegenstand ut siene Warktüügkist fangt denn nämlich dat Flegen an. Ut sekere Entfernung schuul ik denn so dörch de Flurdöör un seh mien Mann mit de geballte Fuust jümmers op den Köhlschrank inslaan. Dat weer denn ok de Moment, wo ik innerlich von mien Köhlschrank Afscheed nahmen heff. He harr al rechts un links von baven twee grote Schruventreckers in de Afdeckung steken. Un von wieden seh dat so ut, as wenn mien arm Köhlschrank beide Arms na baven reten harr un seggen wull: Laat mi an'n Leven. Avers för mien Mann geev dat nu keen Torüch mehr. He hett denn wat in sien Boort mummelt, so as: Di warr ik kriegen. Hett den Köhlschrank na buten bröcht un denn siene ne'e Kettensaag haalt. So gau as ik kunn, bün ik denn in den Keller rünnerlopen un heff mi verbarrikadeert. Buten güng denn ok glieks de drüdde Weltkrieg los. De Motor von de Kettensaag weer an Ophulen as en Düsenjäger. Un ene Stünn lang weer denn Geratter un Gepolter to hören, so as bi en Eerdbeben. Na 2 Stünnen heff ik mi denn wedder na baven waagt. As wenn nix west weer, sitt mien Mann mit en Beer in de Stuuv un leest Zeitung. Buten stünn akkurat in ene Reeg 15 gele Wertstoffsäcke mit mien arm Köhlschrank. In dusende lüttje Stücke tweisaagt. Un wat ik noch vertellen mutt: De ne'e Köhlschrank, den mien Mann mi een Dag later köfft hett, de hett nu ene Aftauautomatik.